Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhínja zeduggún murubbi sáfol, dustó hábabol, ar decór bútore baáre zeduggún Ruhínja ókkol así, añára beggúlunore añára eggúa moloi sáf ókkolór gurúfottún onorá beggúlunore salam ar dua. Te azi ekkán eén hédmot loiyóre onorár sámne házir óiyi. Toi añárár zubanor modé honímikká héndilla ki hoóde Kuranor torjoma guñça nófuní aijjó. Toi Allaye zudi toufík dedde óile añára eggúa mocuwarar sáñte, toi eggúa Kuranor torjoma cúrur tolla Allataalaye zettó din foijjonto háiyat rake ettó din foijjonto Kuran fura foijjonto eggúa Kuranor torjoma goríbolla bóli eggúa beggúne mocuwara goríyore YouTube-or modé eggúa cenel banai giyé, zibár nam onorá dekóra Ruhínja Islamik Riles. Toi cenel ibár modé uçíbo de ki hoilé Kuranor torjoma uçíbo, eddine ek fiçtha, adá fiçtha, toi fottí din uçíbo Kuranor torjoma. Toi añára zudi honíkka endilla Kuranoré zudi cikíbolla saidde óile, Kuranoré zudi zaniyóre zanibólla saidde óile, toi añára cenel ibáre sabskraib goríyum. Sabskraib goríyore zibá bel aikon asé ibá dabai diyum. Hár ekkán bídiyo añárar hañsé foóñsi fare foijjonto. Toi bídiyoré añára ki goijjum, soport goríyum. Azi honó bídiyoré soport gorá foredde noó, ekkán Kuranoré soport gorí fán. Añára zibá laik asé, laikoré ki goijjum, dabai diyum. Toi honímikká zudi añára Ruhínja bái báin ókkolóre zudi ciyar goitté mone hoódde óile enti aní baade WhatsApp asé, Imo asé, Facebook asé, endilla dhoilla bodhoilla softiyarottún onorá ciyar gorít faribá. Toi acá gorír onorá buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم. إن الذين كفروا, becók ó manúic ókkol zetará niki kufíri goijjé, yáni kafer ókkol, سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم. Éi nobi, tuñí ítararé dhor lago yátoba no lago, ítarallá bóliyoré barabar zeennan. لا يؤمنون. Ítara iman no aníbou. ختم الله على قلوبهم. Allataalaye moór lagai diyé ítarar kolob ókkolor uore, وعلى سمعهم, ar ítarar han ókkolor uore, وعلى أبصارهم غشاوة, ar ítarar suk ókkolor uore farda dháli diyé. ولهم عذاب عظيم. Hítarallá bóliyoré bicí dhoóñr azab raikké Allataalaye. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Ar manúic ókkolor bútore kessú manúic zetará niki hoóde, آمنا بالله, añára iman ainní Allar uore, وباليوم الآخر, ar akérotor dinor uore, وما هم بمؤمنين, hálaki ítara iman no ane. يخادعون الله والذين آمنوا, manúic ín Allaré ar mumin ókkoloré dúka der. وما يخدعون إلا أنفسهم, hálaki ítara nizoré nize dúka der de. وما يشعرون, yián ítarattún ehsas no, ítara ehsas no goré diriya, mogor ítara ehsas no goré. في قلوبهم مرض, ítarar kolobor mazé biyaram, ítarar kolob ókkolot mazé biyaram. فزادهم الله مرضا, tóile Allataalaye yó ítarar biyaram yiánoré barái diyé. ولهم عذاب أليم, ítarallá bóliyoré dóñr azab, yáni perecan wala azab. بما كانوا يكذبون, ítarar misá hotár zoriya, yáni ítara zin misá hotá ókkol hoitó, iínor zoriya ítarallá bóliyoré, mani ki hoó, perecan wala azab. صدق الله العظيم. Kuranor de hádisor hotá, Kuranor torjoma uçíbo ar hádisor boyan ókkol uçíbo ziya, cenelore onora share goitté no foraiba, share goriba buli aca gorí. Ebar WhatsApp asé, te ar email de añí onorare deháir, honnán tu goriba de, onora zodi no zano de ba en tákile, te buli de like gori ziya, te en le comment box-or zaga, subscribe-or zaga yián. E subscribe, e bell icon, te dabai ditte gile endilla ói zaibo diri na. Te share ol diba, en tonora dabaile, emai share gori WhatsApp faibo, WhatsApp mazé dode gile fottí har go baindi zodi saá de gori baindi onora sob faiba. Kuran de hádisor hotá funi faribo. Endilla ri diya. Te buzí giyó aca gorí. Assalamu alaikum.